Iọkwe, eta in Triana, im ikōṇaan kōnono jidik bwebwenato kōn ri-Ṃajeḷ ilo Auburn, Washington. Ña ikar missionary ilo Washington, im ikar pād juon iiō ippān ri-Ṃajeḷ ilo Auburn. Im juon men ilukkuun miji iien eo aō ilo Auburn, kōnke aolep Jādede ilo jeṃar kwōmaroñ etal ñan Game Farm Park. Im rej kōṃṃan baseball aolep Jādede. Im ewōr rej kōṃṃan plate, im kwōmaroñ wiaiki barbecue im salad, rice, bar ta, gummy bear, elukkuun ennọ. Im elukkuun limo. Ilo jinoin, ke ikar etal ñan Auburn, ikar lukkuun mijak kōnke ikar jaje kajin Ṃajeḷ, ikar jaje aolep armej, jaje kajjien aolep armej, ak mission companion eo aō im ña kōm ar etal ñan Game Farm, im etetal im kōnono ippān aolep, im rekar lukkuun jouj im ba, "O, itok im jijet ippa." Im kōm ar alwōje game ko, im barāinwōt ewōr volleyball, ekar lukkuun limo. Im men eo ej favorite eo aō kōn ri-Ṃajeḷ ilo Washington, rej lukkuun jouj im ṃōṇōṇō im ewōr juon, like, community rej kobatok ippān doon im elukkuun limo ñan etal ñan Game Farm Park aolep Jādede. Im barāinwōt May Day, aolep May ewōr May Day, im ewōr bwijin ri-Ṃajeḷ, rej itok jān aolep jikin im kōṃṃan ikkure ilo Game Farm Park. Im ñe ij keememej kōn men kein, ilukkuun ṃōṇōṇō, im barāinwōt būroṃōj kōnke ikōṇaan rọọl im jaṃbo ippāer, im ikkure, im ṃōñā bao im rice im salad im men ko. But yeah, men kein elukkuun eṃṃan ippa ñe ij keememej iien ko. Yeah.